T20 वर्ल्ड कप 2022 इंडिया अनि इंग्लैंड सरसो आता सेकंड सेमीफाइनल मैच ने रंड टीम करस्ता। एडिलेड ने आता अद मैच ने खूब वेलेटिर ऑडियंस वासी सूड़ताद मैच ने इंग्लैंड टीम इंडिया तुन बस्केटक हेतु मन्नाल हारी कीता। इद मैच ने इंग्लैंड चोकोटना प्रदर्शन कीसी इंडिया तुन इच्चुर मोका पुटवक 10 विकेट ने मेइता। टीम इंडिया हारे मासी वर्ल्ड कप नल पजा मलसी वाता। एडिलेड क्रिकेट ग्राउंड कोहलीन तप्पा टीम इंडिया तुन अरसी वायोई बतलो। इद्दे T20 ते इद्दे ग्राउंड ने बांग्लादेशुन पोर्रो बचोरो कटिन ते मेइता टीम इंडिया इद जोका इंग्लैंड ना केयदे बै दारुणंगा हारे माता। इद मैच हारे मायवड़गा ओपनरक कारणम आतेर। बैटिंग कीले चोकोट मत्ता पिच ने केएल राहुल, रोहित शर्मा खराब प्रदर्शन कीतेर। पावर प्ले ते ओपनरक 38 रनक मात्रमे कीतेर। इंग्लैंड ओपनरक 10 ओवरक ने 98 रनक पातेके टीम इंडिया तुर 10 ओवरक ने 62 रनक मात्रमे पातेर। T20 क्रिकेट ने टेस्ट मैच बान करसनयो क्रिकेट दुनिया तुन टीम इंडिया इद मैच ने तोहता। इद T20 वर्ल्ड कप नगने खराब प्रदर्शन कीतेर केएल राहुल, रोहित शर्मन पोर्रो विमर्शन पोर्रो विमर्श कीसेर मंतेर। उंदी काक इंग्लैंड ओपनरक शॉर्ट बॉलकुन मस्त पासेर रनक कीसेर मत्तेर। टीम इंडिया तुर प्लेयरक मात्रम रनक तेंडले खूब तकलीफ आतेर। कैप्टन रोहित शर्मा, कोच द्रविड़ कीतांग गलती ने गिरा टीम इंडिया हारे मायवडुन कारणम आता। केएल राहुल इद T20 वर्ल्ड कप ने हर जोका फेल आतेक तेरी वोन करसवल मोका सीसेर सोत्तेर। बच्चोंग अवकाशल सीतेक तेरी राहुल मात्रम अट्टर फ्लॉप आसेरेन सोत्तोर। उंडे उंदी गलती बतल कीतेर इतेके तेन तोले टीम इंडिया प्लेयरक स्पिन बॉल दुन मस्त करसेंदिर। बती इंदके टीम इंडिया बैट्समैन स्पिन करसना इत्तेके तरा तरा आसेर मंतेर। स्पिन बॉलिंग ने शॉट पायना इत्तेके मावुरकुन चेमटांग वासेर मंतांग। नेटा मैच ने अद्दे सीन रिपीट आता। मूडो विषयम बतल इतेके एडिलेड पिच ने वाटले चहलता बॉलिंग चोकोट मनंता। इद पिच ने वोना बॉलिंग चोकोट अरंता इंजेर समदिरे विश्लेषण कीतेर, बती टीम याजमान्यम वोन येतमकी। उंडे उंदी बतल इतेके टीम इंडिया बॉलिंग प्लानिंग ने गिरा वेल्ले लोपल कड़कुन दिसेर मंता। इंग्लैंड बॉलरक नैपुण्यम ने चोकोटना प्लान ते बॉलिंग कीसी टीम इंडिया तुन रनक तेंडवक कीतेर। मा टीम इंडिया तुर बॉलरक उंदी विकेट गिरा अरुसमकी। टीम इंडिया ते प्रक्षालन आयवल वेल्ले अवसर मंता। चोकोट पेस मत्तोर बॉलर दुन येतना। दाने स्पिन कोचर दुन गिरा सेलेक्ट कियना। अस्केन टीम इंडिया मेया परंता। सिलेते धीने मुन्ने मुन्ने अपमान आसेर मनंता। इंग्लैंड टीम इद जीत ने आइतवार आयवल फाइनल ते पाकिस्तान सरसो करसंता। मैच हाईलाइट ना बारी ते वातेके इंग्लैंड टॉस मेयसी फील्डिंग आचता। बैटिंग ने रैता टीम इंडिया तेर ओपनरक उंडुंदी जोका फेल आतेर। इत्तपे इंडिया तोर कैप्टन, वाइस कैप्टन समदिरकुन नाराज कीतेर। 5 रनक पासी ओपनर केएल राहुल पजा मलसी वातेके रोहित शर्मल 28 बॉलक ने 27 रनक पातोर। इविरासी सियुंग ओवरक रिकम सोंद सीतेर। बती विराट कोहली, हार्दिक पांड्या चोकोट करसी हाफ सेंचुरी कीसी इंडिया टीम चोकोट स्कोर कीले काम वातेर। मोदल कोहली मला हार्दिक पांड्या वासी चोकोट करस्तस्के इंग्लैंड टीम जरसी वेरसी मत्ता। बतलितेके इद मैच ने कोहली कीता हाफ सेंचुरी ते कही रिकॉर्ड क्रिएट आतांग। अवेनगा T20 मैच ने 4000 रनक पातोर मोदल क्रिकेटर गा रिकॉर्ड ने तेरगतोर। दाने कोहली कीता हाफ सेंचुरी ते T20 वर्ल्ड कप ने मूंद हाफ सेंचुरी पातोर वोरोरे बैट्समैन आतोर। कोहली उंडे जरसी स्पीड करसी मंजी मत्तेके चोकोट मंदु। विराट कोहली आउट आता पजा हार्दिक पांड्या ग्राउंड ने हलचल कीतोर। कोहली 40 बॉलक ने 125 स्ट्राइक रेट ने 50 रन कीतेके हार्दिक पांड्या 33 बॉलक ने 190 स्ट्राइक रेट ने 63 रन कीसी लास्ट बॉल ते हिट विकेट आसी आउट आतोर। तेन सरसो टीम इंडिया 6 विकेट सोंजी 168 रन कीता। इंग्लैंड बॉलरक नगा जॉर्डन 3 विकेट तेंडतोर, वोक्स, रशीद ओकोक ओकोक विकेट तेंडतेर। 169 रनकना लक्ष्य चेस कीले रैता इंग्लैंड टीम ओपनर जोस बटलर, एलेक्स हेल्स चोकोटना शुरुआत कीतेर। वीर इविरासी उंदी विकेट गिरा अरवक लक्ष्यतुन हासिल कीतेर। इंग्लैंड बैट्समैन जोस बटलर 49 बॉलक ने 163 स्ट्राइक रेट ने 80 रनकु पातोर। एलेक्स हेल्स 47 बॉलक ने 182 स्ट्राइक रेट ने 86 रनकु पातोर। उंडे नालुंग ओवरक मेयसी मन्नेकेने 10 विकेट ने इंग्लैंड मेयसी फाइनल ते सोडिता। इंग्लैंड बैटरक पायवल सूड़सी मा बॉलरक तला पीतेर। मा फील्डरक सूड़वल तप्पा बताई किया परमकी। सो फ्रेंड्स, इद नेटा मैच ना विश्लेषण। मीक बान वाटे माता इद वीडियो ता बारी ते कमेंट कीमट, दाने ना पूना वीडियो ता लासी सब्सक्राइब कीमट, लाइक कीमट, शेयर कीमट। Thank you।